Iwe ngang ua usun ewe angang sia fori. Ewe angang sia fori iwe sia pwe ewe angang mi mecheres. Ua mati fori pwan non ekkoch ier non manau. Ngang mei kinisou ngeni Kot pun i auchean Kot, nge ngang mei pwan churi ika fansoun meinisin. Nge ua chok kuna chou, pasa, weiresin, mecheresin, riaffou, epwe watte riaffou. Pwi kewe, ion a pwan usun ngang mei chemeni ewe semach achengicheng pisop mi pwarata non ewe misa a ngeni kich me non ewe diocese, iwe a usun kich meinisin aramas mi wor wisach seni Kot. Non famini, ngeni ach kei famini, mei pwan wor wisach. A pwan ngeni emon me emon souneng, nge mei pwan ngeni wisach emon me emon mi usun. Are wisach, ngeni nouch kewe wis mi repwe emwenikich, iwe pwan soposopono ewe fos me ese mecheres. Pun kich mi sochou, kich mi popun, kich mi osupwang, ekkoch meinisin kewe mi fengen riaffou ngeni manauach aramas, iwe mi wor mak kewe chon wis. Ina popun ngang mei mefi nge ese mecheres. Nge met epwe mecheres ren, ika met epwe pwan kinamwe ren, iwe ren, rei, rech meinisin souneng. Use tongeni nuku nge epwe mokut ach ei parish Assumption, ika epwe chok eto ewe fan, ika epwe eto ewe wis souneng kaimwe. Fengen. Pwan met a nuku, epwe tongeni ki, epwe nuku, ese kia, menen. Pwe chok kune, a nom non rech, nge wisach seni Kot nge repwe chok awenikich, me senikich, me atakich, a mettoch meinisin. Usun met Kot mi kinati ngeni fonufan. Pun non an a tineti noun we Anaemon Jises Kristus we, a anana. Engeni sokkopaten kinikinin riaffou sipwene nengeni sipwe nuku. Tori an a pwisin angei manauan won ewe irapenges pwe sipwe nuku nge ina mettoch. Epwe chok epwe ngenikich nge met, ennet, an ngenikich. Iwe ina popun, ngang mei tongei nouch kewe wis, pwe ese mecheres ngeni. Ese pwan mecheres wisen kei, Kot mi fiti ngeni, a repwene emwenikich.